Txajineqteq hemasanil jantaq hex ayex ek'oq yin jun yal q'umb'alb'a b'aytal ayoneq ek' ti'. Hin b'i chi wija' Matías Palas Luin Xunik, Matías Francisco Pedro Juan. Pues axka ayin, pues, wiqb'ej ayin ton chi kotaynej te' komiman na, komam Jolom Konob' yetoq b'aytal x'okkan ti'ejal, q'anejal, b'ay xlatz'lay kanoq yuj heb' kob'ab'el mam, heb' kob'ab'el txutx, heb' jichmam b'ayxa ora tiempo, b'aytal max okkan b'isilal yuj xim loj uk'eja', aw tz'un, alom haciendo, y b'aytal xq'anlay k'apax kan kokawil, axka b'ay komam orden ti' la. Yamita chi je' halon ayon, tzet iqom ab'ilal ayok tinani'? Cham iqom ab'il ayok tinani', aton cham 11 Ajaw B'en. Cham Ajaw B'en ti' aton cham iqnen ok pixanil xim loj uk'eja', y te' na, y jantaq k'apax alom haciendo, y jantaq k'apax heb' unin. Aton cham 11 Ajaw B'en, aton cham iqtzom ayok yul jun ab'il tinani'. Tzet xajawil chi ek' cha'el yich cham iqom ab'il? Bueno, cham iqom ab'il chi cha'el yich yet 1 de marzo. Yujtol a yet 23 de febrero chi lajwi kan cham awnob' chi yiq Tap. Entonces kax chi chalay el yich oyeb' k'u. Axa yin oyeb' k'u chi lajwi kan aj apnoq jun oyeb' k'u tu' yet 28 de febrero, kax chi ok kan cham ak' ab'il yet 1 de marzo. Chi je' mi halon ayon tzet chi watx'ji ma chi kawxi yet chi cha'on el yich cham iqom ab'il? A yib'antoq jun ti' miman tzetal chi watx'ji kanoq. Yujtol a yet chi cha'on el yich cham iqom ab'il, aton b'ay tu' chi ok kan maqchub'al chew, o nani maqchub' chew kon chi yin koq'anej, palta yok txolilal pax ta sti'ejal xin, yet chi maqchilay kan sat naq txawan ek', naq txawan isq'aq, saq unin, saq winaq, naq polom loj, naq polom uk'eja', y kax chi ek' cha'on kan el yich axka jun awnu' chi iqon jun Wex. Tzet chi yun nachaj eloq ta watx' jun ab'il chi cha' kan el yich? A yib'antoq jun q'anleb'alil ti' miman tzet yetal chi je' jalok kan hin yib'antoq tatol a jun ab'il hoq ok kan tu' watx' o ma yob'. Masanil heb' cham iqtzom, watx' heb' cham masanil, asan tol a ji'on b'eyoq, a jun tu' hoq ok kan yin txolilal, y k'apaxoq a tzet yetal junoq elwan, ma junoq wayichej, ma junoq tzet yetal chi je' jalon yib'antoq tatol watx' cham ab'il hoq ok kan tu'. Chi je' jalon axka ti', ay b'ay chi tx'oxlay kan seña, palta tol a yib'antoq jun seña tu', ay b'ay yin to kab' ab'il ma oxeb' ab'il, a b'ay tu' chi yal kan juntzan seña tu'. Tok'al axa tx'oxlay yich, a yuj yet ta yul jun ab'il tu' k'amaq, ay b'ay yin to kab' oxeb' ab'il, a b'ay tu' chi tx'oxlay kan jun seña tu' yuj heb' komamin, yuj heb' chikay. Tzet chi yal elapnoq jun ilb'al patan? Bueno, jun ilb'al patan miman tzet chi yal elapnoq, palta jun ilb'al patan aton b'ay tu' chi lajwi kan ajapni masanil heb' tzetal, tzet max yun yilay b'eyoq max ek' ab'il, tzet b'ey ximloj kuk'eja', tzet ch'ib' ximloj kuk'eja'. Xan tol a yin jun ilb'al patan, aton jun tu' chi yal heb' naq moso yin castilla, el retoño xhi heb' naq yuj, b'aytal lanan kojkan el yuj xim awal, ma b'aytal lanan koj ximloj kuk'eja', b'aytal lanan yeltaq kan ul xin is is, b'aytal lolay xin xet, ma b'aytal hoq ul xin k'uxb'ulul. Y juntzan ilb'al patan, como lanan jaloni, b'aytal chi lajwi kan ajapnoq mulnajil tzet yetal max ilay b'eyoq max ek' ab'il, b'aytal hoq ek' taq'loq kan vara, ma b'aytal chi ek' taq'loq kan chamarra, porque tol ay jun chamarra ch'ajtoq b'ay yin kojolom tu' jik', aton jun tu' chi yal heb' yin castilla chamarra, palta yin koq'anej chi yal k'apaxoq tz'am. Ay tz'am, jun tz'am ch'ajtoq b'ay yin jolom tu' jik', aton b'ay tu' k'apax chi ajkantoq b'akan komam vara, yet chi ek' taq'loq kan b'ay txonlaq toj, txonlaq tenam, txonlaq ti' tz'aqal, b'aytal chon ek' yalan. Tzet mitx'q'ab'ejal chi q'anlay yet chi ok ilb'al patan, ma juntzan txaj chi watx'ji k'al? Mitx'q'ab'ej chi q'anlay kayti', xan tol chi jala' q'inalej xe'alej, b'ay tu' ay kab' chi yal elapnoq. Q'inalej, aton no' saq candela. Xe'alej, heb' komam kotxutx jichmam, aton ch'an kab' tu' chi mitx' heb'. Ch'ay te' taj, yetoq te' pom, yetoq k'apax incienso, yujtol a juntzan heb' sumomi a tu', sumomi a tu', aton chi apni k'apax ok b'ay heb' komam heb' kotxutx heb' jichmam, kax chi chalay kan ek' juntzan te' taj tu' la, xan ch'ay te' taj, ch'ay te' pom, ch'ay incienso, y no' ko saq candela, kan no' ko q'an candela. Maktxel chi sje' yaq'on ok juntzan txaj mayab' ti'? A jun txaj ti' asan ton heb' cham ayoktoq yalan yiqb'ej, aton heb' cham chi je' yaq'on ok juntzan txaj tu', y k'apaxoq, k'apax heb' cham tol mayal ek' el yalan yiqb'ej. Cham je' halon ayon tzet chi yal elapnoq juntzan te' xila ayay ti'? A te' chemej ti', ma te' xila ti', yet ton heb' cham kok'exel, ma heb' cham mayal ek' el yalan yiqb'ej, chi je' yay chotan b'ay jun chemej ti', yuj tu' xan tol, xan chi yal heb' komam heb' kotxutx jichmam b'ay tiempo que k'am chi je' hek' el sataq heb' icham winaq, yuj tu' xan tol ay k'al ta' schem heb' cham mayal ek' el yalan yiqb'ej ti' tol yet k'al ta' ay kanoq, y tanto k'apax axka yuj jun b'e b'aytal ch'an chi ay wonan heb' cham ti' la, entonces xan a jun b'e ti' k'am pax chi je' xalb'anelayi, yujtol txajul yayji k'apax kan okoq b'ay jun lugar ti'. Maktaq txel chi sje' yayji ek' yin juntzan txaj ti'? A yib'antoq jantaq masanil txaj chi uji ch'ek' ab'il, awteb'il k'al masanil konob', awteb'il k'al masanil anima. Y kax b'ay tu' man asannejoq junoq jaywan maktxel, k'amaq, sino que awteb'il unin, awteb'il ach'ej, q'opoj, ichamtaq winaq, ixnamiltaq ix, yujtol lanan kuywi kan heb', jantaq on ayon ek' tinani', hoqon ek' eloq, palta axa pax heb' lanan yilon kan tu', lanan k'apax kuyon kan heb' ab'ila', yuj tu' xan awteb'il. Palta xin ay junoq q'anej chi jal kaqti', pues, juntzan tu', juntzan chi watx'nej heb' cham tu' yob', ma juntzan chi watx'nej heb' cham tu' yet yob'taqil, k'amaq, sino que a jun ti' tzet b'ey hora, tzet b'ey tiempo, tzet b'ey k'u, tzet b'ey xajaw, tzet b'ey ab'il, aton juntzan ti' chi ilay b'ey kayti', man yob'taqil, man kusk'ulaloq, man kamichoq chi q'anlayi, k'amaq. Yuj tu' xan kayti' man txekeloq maktxel tzet skuyb'anil chi je' yokoloq, kaxk'al chi okol junoqxa k'exk'ex kuyb'anil, siempre chab'il k'al masanil, yujtol jeteq komasanil b'aytal ayon ek'oq.